መርሐባ ብኩም ወደለ ዲብ ሀሌኩም ቃድረት ሰላመት ነከበቶ ሓይሳም ወሓይሳት መተቅበለት እብ ወክድ ስቱድዮና እክል ሐይ ሰዓት ሰማን ጋብእ ሀላ። ናይ እላ ሰዓት አክባር ትግሬት ለልትቀረእ እቱ ወክድ ታምም ሀላ። አክባር ለቀድም እግልኩም ዐብዱ ዕስማን አና። ሰልፍ ለዐበይ አርእስ ለአክባር። ርኢስ እስያስ አፈወርቂ ወርኢስ ፑቲን ዲብ ተጠውራት ዕላቀት ክልኢተን ድወል ክምሰልሁመ እት ምህም ጋራት ሀድገው። ስካን ምዴርየት ገሉጅ እግል አንፋር ቅዋት ድፋዕ ኤረትርያ ዐዙመት ወደው። እት አቅሊም ዐንሰበ ካልአይት ፊራሮ ሰረጣን ርሕም ክምሰል አስተብዴት ተአመረ። እት ኮንጎ ፍንጌ ዴሽ ሕኩመት ወስልሓም ደግሽ ክምሰል ቀንጸ ተአመረ። መሕበር ድወል BRICS እት ኬፕ ታውን እጅትማዕ ክምሰል ወደው ሸረሐ። እት ከነዳ ብቆት እሳት ድባዕ ክምሰል ጀሬት ተአመረ። ተፋሲሉ እግል ንትዓዴ፣ ርኢስ እስያስ አፈወርቂ ወርኢስ ቫልዳሚር ፑቲን ዲብ ተጠውራት ዕላቀት ክልኢተን ድወል ክምሰልሁመ እት ምህም ጋራት ሀድገው። እተ ማሌ ሰዓት 4 አልዐስር ዲብ መክተብ ክሬምሊን ለገብአ ህድግ ርኢስ ፑቲን እግል ርኢስ እስያስ ወምስሉ ሱፉር ለሀላ ልኡክ ሰላም ሐቆለ ቤለ፣ እለ እግል ሰልፍ ኢነ ዲብ ሩስያ ገብእ ለህሌት ዝያረት ርኢስ እስያስ እት ተጠውር ዕላቀት ክልኢተን ለድወል ዶር ሰኒ ክምሰል ቀድም ሰእየቱ ሸርሐ። ኤርትርያ 30 ወካልአይት ሰነት ዔድ ሕርየት ተዓይድ እቱ ለህሌት ወክድ፣ ዕልብ 30 ሰነት መትአሳስ ዕላቀት ዲብሎማስየት ኤርትርያ ወሩስያ ክምሰልቱ እት ለሐብር፣ እለ ዕላቀት እለ ስጅልቱ ለህሌት ተዕቢኣት ወተጠውራት ለለአትናይት ክምሰልቱ አፍሀመ። ርኢስ ፑቲን እንደ አትላ ሩስያ እተ መጽእ ወሬሕ ሳብዕ ካልአይ ወዐለት ድወል አፍሪቀ ወሩስያ እግል ትትሐደር ክምሰልቱ እንደ አሸረ፣ እግል ርኢስ እስያስ ዐዙመት ረስምየት ቀደመ ዲቡ። ርኢስ እስያስ እብ ጀህቱ ለገብአት እግሉ ዐዙመት ወከብተ ሐቆለ ሐመደ ሐቆ ዝያረት ወዚር ካርጅየት ሩስያ ሳርጌ ላቭሮቭ እት ኤርትርያ ወዝያረት ውቁል ልኡክ ኤርትርያ እት ሩስያ ዲብ ፍንጌ ኤርትርያ ወሩስያ ለህሌት ዕላቀት መርሐለት ጎማት ትትደቀብ ክምሰል መጽአት፣ እሊ ህኒ ዲብ ሙስተቅበል ለሀለ ዝያድ ተጠውራት እግሉ አርደት ለለአጠፍሕ ክምሰልቱ አፍሀመ። ሩስያ ህኒ እት ዐዳለት ገበይል ዶረ እግል ትቀድም ክምሰል ልስኤ ምነ እት ለአትፋቀድ፣ እሊ ህኒ ሕርያን እንደ ኢገብእ መስኡልየት ተእሪክ ቱ እት ልብል ወደሐ። እተ ህድግ እብ ጀህት ኤርትርያ ወዚር ካርጅየት ኤርትርያ አሰይድ ዑስማን ሳልሕ፣ መፈወድ ርያደት ወዓዳት ሰፊር ዘመደ ተክለ፣ ክምሰልሁመ ሰፊር ኤርትርያ እት ሩስያ አሰይድ ጴጥሮስ ጸጋይ፣ ወእብ ጀህት ሩስያ ህኒ ሴድያይ ርኢስ ዲብ ስያሰት ካርጅየት ሚስተር ዩስትሪ ዩሬ፣ ወናይብ ወዚር ካርጅየት ሚስተር ራዴንጎ አንድሬ ወብዕዳም መስኡሊን ሓድራም ዐለው። ልክነ ዲብ ሀላ ርኢስ እስያስ አፈወርቂ ማሌ ሰዓት 11 ዲብ ሞስኮ እተ ሀላ ተምሳል ፍራስ ዕንቦበ ከረ። እተ ደዋይሕ መክተብ ሕኩመት ክሪምሊን ለሀላ ዲብ ሬድ ስኬር ለልትረከብ አሌክሳንደር ጋርደን እብ ሕሽመት ለገብአት ዓደት ነሺድ ወጠን ኤርትርያ ቀደመ። ማሌ ርኢስ እስያስ ወምስሉ ጋይሳም ለዐለው መጅሙዓት መዲነት ሞስኮ እት ትትአምር እቡ ተእሪካይ አካናት ባጽሐው። ስካን ምዴርየት ገሉጅ መናሰበት 30 ወካልኣይ ዒድ ሕርየት ኤርትርያ ዲብ እምሐጀር ወደዋይሓ እት በርናምጃት ዐማር እግለ ሀለው አንፋር ቅዋት ድፋዕ ዕቅበት ሕዱድ ዲብ ዮም 30 ማዮ ሽቢህ መዲነት እምሐጀር ዐዙመት ወደው እግሎም። እተ መናሰበት ቃኢድ ዴሽ ምውዳቅ ጸሓይ ኮሎኔል ገብረዝጋብሄር ዑንቃይ ወብዕዳም መስኡሊን ወአንፋር ዴሽ ክምሰልሁመ ዐዙመት ለገብአት እግሎም እት ደዋይሕ ሕዱድ ኤርትርያ ለሀለው ወካይል ዴሽ ኢትዮጵያ ወአንፋር አምን መንጠቀት ሓድራም ዐለው። እተ መናሰበት ሓክም አቅሊም ጋሽ ባርካ ሰፊር መሕሙድ ዐሊ ሕሩይ እተ አስመዐ ከሊመት፣ ሕርያትና እብ ዐውል ቃሊ ክምሰል ረከበት እግል ዕቅበታመ እስትሽሃድ ክቡድ ክምሰል ዳፍዐ እንደ አሸረ፣ ሸዐብ ወሕኩመት ኤርትርያ ኩሉ እንደ ጋብሀው ዲብ ሰእየት ለተህይብ መርሐለት ዐማር ክም ሀለው አፍሀመ። ቃኢድ ኮር 503 ሜጀር ጀነራል ውርቅነህ ጉዴታ፣ ናኢብ ሓክም ወመስኡል አምን አቅሊም ሰቲት ሑመራ ኮሎኔል ደመቀ ዘውደ እብ ጀህቶም፣ እትለ ሐልፈ ክልኤ ሰነት እብ ሕበር ለገብአ ንዳል ዕላቀት ክልኢተን ለድወል እተ ትወቀለት ደረጀት ለለአባጽሕ ክምሰልቱ እንደ አሸረው፣ ክልኢቶም ሸዐብ ልትጸበሮ ለህለው መርሐለት ሰላም ወዐማር ዲብ ፍዕል ለትተርጀም እቱ አብካት ትሻቀቱ ክም ሀላ እንደ ወደሐው፣ ለገብአት እግሎም ዐዙመት ሐመደው። እት ደንጎባ እተ መናሰበት እግል ልሻርኮ ማጽኣም ለዐለው ቅያደት ዴሽ ኢትዮጵያ ለዳለ እግሎም ህያብ ሰይፍ፣ ምን ቃኢድ ውሕዳት መራቀበት ሕዱድ ምውዳቅ ጸሓይ ኮሎኔል ዮናስ ብጹአምላክ ከበተው። ለበርናምጅ ፍርቀት ዓዳት ክፈል ዴሽ 65 ወመሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤርትርያ ምዴርየት ገሉጅ እበ ቀደመው ጽባጥ ፈን ጋምል ዐላ። እት አቅሊም ዐንሰበ ምን ዮም፣ ምን ሰቡዕ እስክ 14 ሰነት ለዕምረን አንሳት ካልኣይ ገጽ ፍድኢት ሰረጣን ርሕም ልትሀየብ ሀላ። ለእት መአሰሳት ዓፍየት፣ አብያት መዳርስ ወእዳራት ደዋይሕ ገብእ ለህሌት ፍድኢት ሐድ 31500 አንሳት ፍድኢት እግል ልርከበ ትስኤ። ለዲብ ዮም 29 ማዮ አስተብዴት ካልአይት ፊራሮ ሰረጣን ርሕም አተላላይ ናይለ ምን ዮም 21 እስክ 25 ኖቨምበር ሰነት 2022 ክምሰልቱ፣ ውዛረት ዓፍየት ምስል ሰብ ሽርከተ እብ ላፋይሐት ገበይ ሻቀቱ ክም ህሌት ዶር መአሰሳት እብ ፍንቲት አብያት መዳርስ እት አዳለዮት ናይለ ፍድኢት ትገብእ እግለን ለህሌት አንሳት ውቅል ክምሰል ህሌት ተሐበረ። እት አቅሊም ፊራሮ ፍድኢት ዲብ 35 መአሰሳት ዓፍየት ክምሰልሁመ 37 መራክዝ ፍድኢት ዲብ 186 ናይ ወክዱ አብያት መዳርስ እብ ዓመት ዲብ 258 መራክዝ ገብእ ክም ህሌት ሸርሐ። እግል ሰርገሎት ለፍድኢት መታብዐት ለኢትፈድአየ አንሳት ዲብ ኩለን ዐዶታት እብ ደረጀት ዓኢላት ተፍቲሽ ትሩድ እግል ልግባእ ክምሰልቱ ተአመረ። እዳረት ጀብሀት በርነማል ማሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤርትርያ፣ ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤርትርያ፣ ውዛረት ተዕሊም ወብዕዳም እተ ገብእ ለህሌት ፍድኢት ሰረጣን ርሕም ሰኒ ሻርኮ ክም ህለው ሸረሐ። ማሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤርትርያ ምዴርያት ድባርዋ ወሻምቤቆ ሐድ 555 ሸባባት እብ ለትፈናተ ምህነት አድረሰ። እት ድባርዋ 186 አንሳት ለልትረከቦ ዲቦም 404 ሸባባት ምን ክልኤ ሳምን እስክ ክልኤ ወሬሕ እብ ተኪል ሶላር፣ መዲድ ክጡጥ ከረበት፣ ተኪል ዲሽ፣ ጀላል ጭገር ወአወለይት ረድኤት ለከምክምቱ። ዮም 30 አብሪል እተ ገብአት ዐደት መስኡል ማሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤርትርያ አቅሊም ግብለት ሻብ ገብሩ ግርማይ፣ ሸባባት ምህነት ወእምር እንደ ተዐንደቀው ዲብ ለትወቀለት ደረጀት እግል ልብጽሖ ክምሰልቱ እንደ አሸረ፣ ለደረሰ ናስኣሙ ለህለው ተእሂል እብ ዋጅብ እግል ልሽቀው እቡ አትፋቀዳ። ሙዲር ምዴርየት ድባርዋ አሰይድ ፍሬ ወንጌል ተክለ ሃይማኖት እብ ጀህቱ፣ ማሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤርትርያ ሸባባት ምህነት እንደ ተዐንደቀው ወርሖም እንደ ቀድረው እት ኩሉ ወራታት መፍርየት እግል ልግብኦ ወዶሮም እግል ልቀድሞ ለገብአ ጅህድ ሐመዳ። ርኢስ ማሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤርትርያ አሰይድ ሳልሕ አሕመዲን፣ ደረሰ ራክባሙ ለህለው ተእሂል ናይ ደንጎባ ክም ኢኮን እንደ አመረው እት ኩሉ ለገቢእ ወራታት ዶሮም እግል ልቀድሞ አትፋቀዳ። እት ምዴርየት ሻምብቆ ሄኒ 42 አንሳት ለልትረከባ እቶም 115 ሸባባት ሕድ ለሸብህ ተእሂል ነስአው። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ምዴርያት ባጽዕ፣ ሸዕብ ወግንዳዕ ወደህላክ ዲብ ዮም 29 ማዮ ለዘልመት ዝላም እት አዳም ወንዋይ ብቆት ክምሰል አጅሬት ተሐበረ። እት ምዴርየት ሸዕብ እዳረት ደዋይሕ ገድገድ ዓድል ዕስማን ለትበህላ ወድ 2 ሰነት ጅና፣ እት ምዴርየት ግንዳዕ ሕጺት ሄኒ ወለት 12 ሰነት እበ ብቆት ክምሰል ሞተው ተአመረ። እት ሐምስ እዳረት ደዋይሕ ባጽዕ ማይ ሄኒ ሰበብለ 45 ሜተር ልትፌተት ለዐለ ማይ ለትሓበረቱ ስርፍረይፍ፣ ሐድ 900 አብያት እብ ሰር ወተማም ክምሰል ደመራ፣ ዲብ ክጡጥ ከረበት ወተለፉን ክምሰልሁመ ዕጨይ ክልኤ አብያት መዳርስ ወመአሰሳት ሕኩመት መደረት ትርድት ክምሰል ጀሬት እቱ ተአመረ። እምበል እሊ ፍንዱቅ ሰንትራል ባጽዕ ምስል አርበዕ ቅረፉ ወዐፍሹ ሐድ ናይ ሰር ሚልዮን ናቅፈ ለልትወገም ደማር ክምሰል ጀረ ዲቡ ሸረሐ። እት ሸባህ ምዴርየት ግንዳዕ ዲብ 45 አብያት ሰብዐ ብቅል ወዕጨይ ወእት ወቂሮ 30 ቤት ክምሰል ፈርሰ ሸረሐ። እት ምዴርየት ደህላክ ሐድ 25 አብያት ክምሰል ፈርሰ፣ ክልኤ ጀልበት ልትደመረ ዲብ ሀለያ 38 አጣል ወአባግዕ ክምሰል ሞተ ሸረሐ። ሸዐብ፣ ሸቃላ ሕኩመት ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ እግለ እበ ብቆት ደማር ለጀሬት እተን ዓኢላት አብያት ዲብ አስነዮት ሰድወን ሀለው። ሐኮላ መትዓደይት አክባር ካርጅ። እት ዲሞቅራጥየት ጅምሁርየት ኮንጎ ፍንጌ ዴሽ ሕኩመት ወስልሓም መዓረደት M23 ለገብአ ደግሽ እስክ እለ ለአተላሌ ክም ሀላ፣ ወእግለ ዐድ መስኩበት እምን ካልአ ክም ሀላ ተአመረ። እሊ ልሸራሕ ለሀላ፣ እግል ሀወኖትላ ደግሽ ለትባጽሐት እትፋቅየት አብጠሮት ዘበጥ እግል አከዶት አንፋር መነዘመት ድወል ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቃ በህለት EAC፣ እት ምፍጋር ጸሓይ ኮንጎ ለነድአያሁ ቅዋት ሕበር እስክ ለመጽእ ወርሕ ሰብተምበር እግል ትትራየም ለትባጽሐት እትፋቅየት እተ ትሸራሕ እቱ ለሀለ ወክድቱ። ለስልሓም ሐሽምት አስልሐት እግል ልክርዖ ወምነ ደዋይሕ እግል ለአቅብሎ ባጽሓሙ ለዐለው እትፋቅያት እት ፍዕል ክምሰል ኢተርጀማቱ ኮንጎ እለ ሸክወት ትቀድም ለህሌት። መነዝመት ድወል ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቃ ለወዴሆ ህለያ ህድግ፣ አስክ እለ ሐር ራክብ ክምሰል ይሀላ ኮንጎ እብ ተውሳክ ተትአምር። ብራዚል፣ ሩስያ፣ ህንዲ፣ ቻይና ወግብለት አፍሪቃ ለከምክም ማሕበር ድወል BRICS እታ መጽእ ወርሕ አጎስት ዲበ ወድዮ እጅትማዕ ሐዲስ አንፋር ድወል እግል ለአተ ክምሰልቱ አትአመራ። እሊ ለትሐበራ አንፋርላ መነዘመት ምን ዮም 1 ጁን እንደ አስተብዳ ዲብ መዲነት ኬፕ ታውን ግብለት አፍሪቃ እብ ደረጀት ውዘራእ ካርጅየት ገብእ ለሀላ እጅትማዕቱ። እታ እጅትማዕ ውዘራእ ካርጅየት ብራዚል፣ ሩስያ፣ ህንዲ ወግብለት አፍሪቃ ሻርኮ ዲብ ሀለው፣ እብ ጀህት ቻይና ሄኒ ናኢብ ወዚር ካርጅየት ቻይና ሻርክ ሀላ። ለምን ዮም 22 እስክ 24 አጎስት ለገብእ ሜርሐት ናይላ ድወል እታ ሐድረው እቱ ወክድ ሄኒ፣ እት ተጠውር ናይ ድወል ለረከዘ ህድግ እግል ልግባእ ክምሰል ቀድር ልስኤ። እት አቅሊም ኖቫ ስካቺያ ካናዳ ሱትፍት ለህሌት ብቆት ነድ እስክላ ሐን መራቀበት አትየት ሰበት ይህሌት እት አዳም ወዐፍሽ ከሳር ዐባይ ክምሰል አጅሬት ተአመረ። እስክላ እግል ራቀቦትለ ብቆት ለገብእ ሸቅል ፍገሪት ክምሰል ኢትረከበት ምኑ ለሐበረው ተቃሪር እስክላ ሐድ 100,000 ሄክታር ድባዕ ክምሰል በዳ ወደሐው። ለአቅሊም እታ ደዋይሕ ለሀላ ዝያድ 60,000 መዋጥኒን ዲብ ደማን ለበ አካን እግል ልንከሶ ላካ። እትላ ሰነት እላ ዲብ ካናዳ ለሳደፋ ነድ ድባዕ ዝያድ ደማር ጀሬ ክምሰል ሀላ መተቅብለት ሸርሖ። ሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለት ርእስ አክባር እብ ድግማን። ርኢስ እስያስ አፈወርቂ ወርኢስ ቫልዳሚር ፑቲን ዲብ ተጠውር ዕላቀት ክልኢተን ድወል ክምሰልሁመ ምህም ጋራት ሀድገው። ስካን ግሉጅ እግል አንፋር ቅዋት ድፋዕ ዐዙመት ወደው እግሎም። እት አቅሊም ዐንሰባ ካልኢት ፊራሮ ሰራጣን ርሕም ክምሰል አስተብዴት ተአመረ። እት ዲሞቅራጥየት ኮንጎ ፍንጌ ዴሽ ሕኩመት ወስልሓም ደግሽ ክምሰል ቀንጸ ሸረሐ። ማሕበር ድወል BRICS እት ኬፕ ታውን እጅትማዕ ክምሰል ወደው ተአመረ። እት ካናዳ ብቆት እሳት ድባዕ ክምሰል አጅሬ ሸረሐ። ናይ ዮም ምሴት አክባር ትግረይት እትለ ታምም ሀላ። ምስለ ተለ በርናምጃት ምሴት ኬር ወበረካት።